بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي. يا أبا عبد الله. يا رحمة الله الواسعة. ويا باب نجاة الأمة. غريب يا مظلوم كربلاء، ما خاب من تمسك بكم، وأمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سيدي، فنفوز فوزا عظيما. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أولاد الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله، أبدا ما بقيت وما بقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عظم الله لكم الأجر، أحسن الله لكم العزاء. لە مانگ محەڕەم، مانگ عەزاداری ئەهل البەیت. طبعا مانگ محەڕەم مانگیگە، ئەهل البەیت سلام الله علیهم، ابتداء لە رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و ئەمیر المؤمنین و ئیمامەگان گشتیان بە سوورە عامە اهتمام خاص دیرن، اهتمام دانەسە پی و بەعس کریاس لە روایات، یعنی محەڕەم استثنائیە. یەکی لە قەضایە استثنائیەگان لە مانگ محەڕەم، هەتا بچنەوە موضوع محەڕەم، گشت مانگیگ، طبعا رووژ دە دی هاتی، رووژ دە ناو گشت مانگی هەسن. بەس بالذات مانگ محەڕەم رووژ دەگەی ئیشنە پی عاشورا، ئەرا ئیشنە پی عاشورا؟ باعتبار مصیبە ئیمام حوسێن علیه السلام. هەرچەنی بەنی ئومەیە کار کردن، ئەی رووژە و ئەی عارە لەبان خوەیان بشاردنە و روایات و دروهاوردن مزەیەف، وتن ئەی رووژە یوسف لە سجن دەرچیە و ئەی رووژە ئادەم لە جەنەت بیە و ئەی رووژە نوح سەفینەگەی وسیایە و فرە روایات، گشتی روایات طبعا ملفقە، تواستن حدث عاشورا لە فکر عالەمە بوون، بەس ڕی نەکرد روایەگانیان. و عاشورا مەند وە ناو ئیمام حوسێن علیه السلام. ئەرا، مەتەلەن سەرێ لە توانین بەعس بکەین بیشی من ئەرا چە عاشورا مرتبطە وە ئیمام حوسێن؟ من دون مانگەگان دونی بەس مانگ محەڕەم عاشورا دیردن. ئەوەلەن قەضیە عاشورا و استشهاد ئیمام حوسێن قەضیەیگە ئیلاهی، سریگە لە سەر خودا سبحانه وتعالی. ستەمشا بکە دونیدن ئەهل البەیت وە رووژ عاشورا ئشن، ان یوم الحسین، ئیمام رضا ئشت، ان یوم الحسین اقرح جفوننا. ئەو ئیمام حەسەن علیه السلام لحظەی استشهادی ئشت، لا یوم کیومک یا ابا عبدالله. توان انتساب ئەی رووژە ئەرا ئیمام حوسێن بکریەێدن، وەلۆ خوەی ئەیام گشتی ئەیام اللهس، ولله ما فی السماوات والأرض. خودا ئشت لە قورئان، وذکرهم بأیام الله، یعنی ئەی رووژە لە گشتی رووژ خودان، ما عدا عاشورا تنسیب کریاس ئەرا ئیمام حوسێن علیه السلام. فدوینیدن ئەوەل دە رووژ لە محەڕەم لە بدایەوە، طبعا مانگ محەڕەمیش بدایی سەنەی هجریە. خوەی لە ئەسڵەو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هجرە کردیە کەی؟ لە مانگ ربیع، ربیع اول، بەس خوەیان وەکەنەما اتفاقا محەڕەم خستەسە وەردەم بدایەی ساڵە. فدوینی سبحان الله ئەیە ئشلی صالح ئیمام حوسێنە ئەوەل بدایەی ساڵ، دەس کەینە پی وە ذکر ئیمام حوسێن علیه السلام وە مصاب ابا عبدالله. فدوینیدن قضایە استثنائیات وەل ئیمام حوسێن و فرەسەن. یەکی تێ لا ئیمام جعفر صادق سلام الله علیه، ئشت یا ابن رسول الله، دائما مردی، شخصی وەختە مرێت، لە دوای مردنی و تعزیە دەس کەدە پی، سێ رووژ، هەفتە لە دوای مردنی. بزان ئیمە ئیمام حوسێن علیه السلام لە بدایە وەرای گیریمن، یعنی ئەوەل دە رووژ و عاشورا تەعزیەگە شەدیدەو بوود و استشهاد ئیمام حوسێن فرەتر بەعس کریەت. بەلی دوای عاشورایش هەس شام غەریبان و تەعزیە و مەسیرە سەبایە مسابایەگان ڕکەن، بەس ئەوەل دە ڕووژ شەدیدە تەعزیە. شت ئەرا؟ ئیمام علیە سەلام شت بنیش تا جواوت بیەم. شت وەختە مانگ محەڕەم، خەچی ناو مانگ محەڕەمە و مەلائکەت نەشر قەمیس ئیمام حوسێن کەن، ئەو قەمیسە ئەو پی کوشیایە چا لەبانی خوینی و مەظلومیە ئیمام حوسێن لەبان ئەو قەمیسە هەبان ئەو قەمیسە و تەعزیە ئەرای کەن مەلائکەت لە ئاسمان. و ئەی قەمیسە کی دیونە دەی؟ شت ئیمە نراه نحن وشیعتنا، ئیمامەگان بعین البصیرە لا بعین البصر، یعنی وە ڕوح حس کەین وەپی، وە دڵ حس کەین وە محەڕەم. فدائما دونید محەڕەم استثناء خاص. ئیمە وەک یعنی ئیسلامین بە سوورە عامە بسەڵمان، گەرەکە گشت تەشریعاتمان لە خودا بوینە سبحانه وتعالی و لە قرآن الكريم و لە رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. یعنی مصادر تشریع لە کورۆ دەست کردە پی؟ لە قرآن و سنت رسول الله. خودا لە قرآن شت: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، یعنی هەرچە لە رسول الله قائدە، أسوة، تأسوا برسول الله. بوون لە رسول الله سنن دان، رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شت: صوموا كما رأيتموني أصوم، حجوا كما رأيتموني أحج، صلوا كما رأيتموني أصلي. یعنی چشتەگان تشریعاتەگان رسول الله بریەدن. ئەرا کی؟ ئەرا گشت کەسی، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. محەڕەم ئیمە گەتوان بەعسی بکەین، گەرەکە ئەوەل دەفعە بەعس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بکەین، باعتبار رسول الله صاحب الشريعة. ئایا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بەعس ئیمام حوسێن کردیە و قەضیەی محەڕەم و عاشورا کردیە؟ بەلی کردیە. لە کورە؟ ئەگەر حەز کەیت مراجعەی کیتابەگان بکە، ئەو کیتابەیلە کە نووسیاسن مصادر الإسلام، مصادر التشريع، بچوو مراجعە بکە. ئیسە دوینید المتقي الهندي لە كنز العمال، غێری و غێری، لە قندوز الحنفی، لە ينابيع المودة، بچوو مراجعە بکە، بخوەن بأنه رسول الله چوین بەعس مقتل ئیمام حوسێن عليه السلام کەت قبل ما حادثەگە بوود، یعنی رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفاتی و استشهاد رسول الله ساڵ 11 لە هجرە، یعنی 11. واقعی طف 61ە، 50 ساڵ ها بێنیان، یعنی قبل حادثەگە تقریبا وە 50 ساڵ زیاتر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بەعس واقعی طف کردیە و ئەرا ئیمام حوسێن گیرستیە. شن ئەوەل دەفعە رسول الله وەختە گیرستیە سەرای ئیمام حوسێن لە رووژ ولادەی ئیمام حوسێن پەیا بیە، هاوردنە سەرا رسول الله، رسول الله يذرف دمعة، دموعة، گیرستیە: يا رسول الله، ما يبكيك؟ سوال لەلی کەن. وتیە: أخبرني جبرائيل أن ولدي الحسين يقتل في كربلاء. خاص. یەکی لە مەسادرەگان کە رسول الله بەعس کردیە. دوینید وە شکڵی عام بەعسی کردیە. لعله ممکنە من لە توقع من حتی خودا سبحانه وتعالی عن طريق جبرائيل وەختە مصیبەگە رە رسول الله وەتیە و تدریجی رە وتنەسەی. یعنی یەک جار نەوتنە سەرای مصیبەگە وە گشتی. دوای ئەوە کەمە کەمە حتی رسول الله تحمل بکات، أهل البيت تحمل بکەن. لأنه مصائب إمام حسين عظيمة جدا، فلا عظيمة مصائب أهل البيت. فدوینیدە وە تدریجی بەعس کریایە. دوینی یەک جار لە جارەگان ئیمام حەسەن و ئیمام حوسێن تیان لە رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم گرت، ماچ دەم ئیمام حەسەن کەد و ماچ مل، منحر، مل ئەیشونە منحر ئیمام حوسێن کەد، ماچ دەم ئیمام حەسەن کەد لە دەمی و ئیمام حوسێن عليه السلام لە ملی. تیانەوەرە لای دایگیان فاطمە زارا. ئیمام حوسێن عليه السلام ئیشتە دایگی، ئیشت دایە، بوون دەمم بکە. بزان یەک بوونیگ ها لە دەمم رسول الله حەز نەکرد لەلی. فبوون دەمی کەد. ئیشت بوون دەمت لە مسک و عەنبەر خوەشترە. ئیشت خاس ئەگەر بوون دەمم خوەشە وەک بوون دەم ئیمام حەسەن برامە ئەرا رسول الله، وكأنما فەرق لە بێمان کەد. ماچ دەم ئیمام حەسەن کەد و ماچ مل من کەدن. فاطمەی زارا عليه السلام دەسیان گرت، تێردەیان لای رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بەعس ئەرا کەت ئیشت دڵ ئیمام حوسێن شکیایە ئەرا مام بەعس بکارا، یەعنی مەتەلەن ئەلواوەی تەریقە ماچ دەم ئیمام حەسەن کەید و ماچ مل ئیمام حوسێن کەید. ئیشت جەبرائیل، طبعا رسول الله حەز نەکردیە بەعسی بکاد، ئیشت، لأنه فاطمەی زەهرا حدیثە الولادە، تازە مناڵ ئاوردیە و مەشغولە و ئەهل بەیت و مناڵەگان، یەتوا دڵی بشکنێدن. ئیشت جەبرائیل رام وەتیە ئیمام حەسەن علیە السلام سەم درێدە پی و ئیمام حوسێن سەری بڕن لە منحەری، لە وەردەمەو، لە پشتەو، عەفوەن، قەفا سەری بڕینە. فەراوە من ماچی کردمە لە وەردەمەو، حەتا نەتوێنن سەری بوڕن لەیلا و لە پشتەو سەری بوڕن، والعیاذ بالله. فدوینید فاطمە زهرا سلام الله علیه حەزین بیە، وەتیە لە چ زەمانیگە بوود؟ وەتیە لە زەمانیگ بوود نە من مەوجودم، وەلا باوگی ئەمیر المؤمنین، وەلا تو، وەلا ئیمام حەسەن. وەتیە چ زەمانیگە؟ زەمان ئیمام حوسێن کوشێد غەریب، وەتیە ئا غەریب و وەحیدە لە کەربەلا. فبرادەرەیل عەزیز، تا باینەو تەکمیلەی بەعسەگەمان بکەیمن، چینەرا یەک وسانینیگ و ان شاء الله تێینەو. بسم الله الرحمن الرحیم. تەماشاکەرەیل عەزیز، هاتینەو بەعسەگەمان تەواو بکەین و بان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم، کە بەعس واقعەی تەف کردیە و عاشورای ئیمام حوسێن علیه السلام. فدوینیدن جذور کەربەلا، جذور استشهاد ئیمام حوسێن قویلە، یەعنی ئەساسی، ئەساسەگەی قویلەگەی رسول الله دانایەسەی. و مینیدن طبعا لە عهد رسول الله بەعس کریایە و قبل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ئەنبیا بەعسی کردنە. سنە توانیمن حەلەقەگە بەعس کەن. شید ئیبراهیم علیه السلام، نبی الله ئیبراهیم لە کەربەلا و ری کرد یەک رووژ لەبان ئەسپ. شد ئەسپەگە کەفت. ئیبراهیم ئیشە کەفت لەبان ئەسپەگە، سەری زەخم بی. وەت ئیلاهی، ئەیە ئەثەر وەضعیە دەنبی کردمە لێوا؟ وەت نە، ئەیە ئەثەر وەضعی نیە. سبحانه وتعالی وەت ئەیە یەک بقعەیگە، یەک عەزیزی لەتی شەهید بوودن، کوڕ رسول الله آخر الزمان خاتم الأنبياء والمرسلين. فدوینیدن جذور کەربەلا موجودە، والأنبياء والرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والأهل البيت والإمام علي. تا ئمڕوو ئیمام حوسێن علیه السلام تەمثیل جەبهەی حەق کەد. ئەوانەی معارەضەی ئیمام حوسێن کەن، بە صورە عامە تەمثیل جەبهەی باطل کەن. تا رووژ ئمڕوو لێواسە. بەنی ئومەیە حەتا ئیسە مەوجودن و بەعس ئیمام حوسێن کەن و ئەهل بەیت وە گەن کەن. شن قتل الحسين عليه السلام بسيف جده، و تیەن مدح يزيد بن معاوية کەن. و حەتا ئیسەیشە باطل مەوجودە لە زەوی. دوینیدن جمهوریە ئیسلامیە ئیران، میثال، لەی وەختە لە عەسر حەدیث جیوش عالەم گشتی حازر خوەیان کردنە. دیرید یەهودە، ئەمریکاسن، بەس فی سەبیل ئەی جمهوریە بکەفت نەمینندن. و خودا سبحانه وتعالی نصریان دەدن إن شاء الله. ئەرا خودا ئشت لأغلبن أنا ورسلي. ئەیانە جمهوریە ئیسلامیە باعتبار تمثیل حەق کەن و تمثیل ئیمام حوسێن علیه السلام کەن. ئیسە تو دوینیدن سبحان الله، یەعنی وەختە بەعس کەن ئشن ئەی لەتمە و ئەی عەزا چەرادان دەرکرد، انتاج چەرادان کرد؟ نشمەید انتاج چەرامان کرد. لەتم و عەزا انتاج ئەرامان کرد جەماعەتیگ بتوێنن لەی وەختە، لەی زەمانە، وەل ئیسرائیل و حەرب بکەن، وەل ئەمریکاوە گڕوژ لەعن ئەمریکا بکەن. خودا سبحانه وتعالی لەعن یەهود کردە لە قورئان. سە دوینید یەک طائفە لە زەوی وەی قورئان عەظیم ڕیکەن لەعن یەهود کەن و هو طائفة اللطم، أتباع أهل البيت سلام الله عليهم، ئەرا لأنه کەربەلا دیرن و ئیمام حوسێن دیرن. دوینیدن ئەوانەی وەختە ملتزمن وە لەتم. وەک سەید حەسەن و جنوب لبنان، خودا ڕەحمەتی بکەت، ئیسرائیل هەن و چشتنیگ نییە. لأنه أهل البيت، ئیمام حوسێن علیه السلام ئشت: لا أرى الموت إلا سعادة، إلا سعادة، والعيش مع الظالمين إلا برما. برما یەعنی مەذلە. نفس الشي سەید خامنەئی ئشە وەتە پیان یەڵا موساددان و مخابراتدان گشتی خوەی حازر کە من بکشن، منیش حازرم. لا أرى الموت إلا سعادة، والعيش مع الظالمين. فەئیسە تمثیل جەبهەی کفر و ظلم کی کەد؟ یەهود و بەنی ئومەیە، و طبعا حلفن ها بالمناسبة، هەر لە زەمان قەدیم و لە زەمان معاویە و زویتریش، و ئەمریکا گشتیان و جەیشیان و طیاراتیان و مسیراتیان فی سەبیل چە بکەن؟ ئەی جمهوری ئیسلامیە نەمینێت. بەس خودا سبحانه و تعالی تواد حتی لا سامح الله قادە بکوشێت ئەو شخصیات، دوینیدن شخصیاتی تر، سید خامنەئی غیری، دو شخصیاتی تر خودا تەعویضمان کەد، لەوانە مهمتر و لەوانە خاستر وەک ئیمام حسین علیه السلام. وەخت ئەوانەی ئیمام حسین کوشتن، نفس الشون تواسن خویان بشارنەوە، لە نفس الشون، نفس اللحظة ئیمام حسین علیه السلام روات گشتیشن کەفتیە لە عاشورا و یجود بنفسه، یعنی تواد بمرد. عمر بن سعد شد، یەڵا، سەری بوورن. إيش إلا أن كل قبيلة كانت تتكئ على الأخرى. ئەی تواد نەکوشتەیەوە تا ناوی نەنووسێت من قتلة الحسين. راست دەرچێ سرا شەڕ وەل ئیمام حسین. راست تواد جائزە بنووسێت لە عمر بن سعد و عبید الله بن زیاد ناویان بنووسن و چشت بێنە پیان و هەدایا. بەس في نفس الوقت حەزیش نیەکەد وە خوین ئیمام حسین. حەقیقەتەن لەو سەعاتە ئیسەیش نفس چشت. وەخت ئیمام حسین علیه السلام کوشیا و شەهید بی، خوین ئیمام حسین ڕی کرد. لە کورە ڕی کرد؟ ڕی کرد لە ڕوح و لە دەس، عروق، لە بەدەن محبین ئیمام حسین علیه السلام. دوینیدن گشت ساڵیگ عەزای ئیمام حسین تازەوە بوود. لە ئەوەڵیش مهمتر، لأنه إن رسول الله شد إن لمقتل ولدي الحسين حرارة في قلوب المؤمنين. حرارة سێ، لن يبرد أبدا، لا يطفئه شيء إلى يوم القيامة. تا روژ قیامەت، بالمناسبة شد حتی روژ قیامەت خەلائق گشتی حەشر کریانەوسن، یەکی تێد تعزیە ئیمام حسین خوەنێد. ئیمام حسین خوەی شد يحشر الناس على هيئة، و یەک شکڵی، والحسين يحشر على هيئة، و خوەی تەنیا وحیدا. وبين يديه، ويحمل بين يديه رأسه، رأس الحسين عليه السلام، لە مەحشەر بەعس مەظلومیەی ئیمام حسین علیه السلام کرد. و گیرستن لەبان ئیمام حسین علیه السلام ئەوەل دەفعە لە رسول الله وە دەس کەد پی. توای اعتراف بکەی دەبان من رسول الله صلی الله عليه و آله وسلم لە فرە شوون مەصادر هەس 16 دەفعە رسول الله ذکر ئیمام حسین کردیە. یەک جا ئشت ئوم سەلەمە ئشت وەقت ظهیرە، نیمەڕوو، ئشت کەمی چم ئیسراحەت کەم خەفم، کەس نەیل بادە ناو لە غورفەگە را بانم کەمی ئیسراحەت کەم. ئشت دوای تووزی ئوم سەلەمە وە شنفت لە غورفەگەی رسول الله، دەنگ رسول الله تیا، نحیب رسول الله، یعنی گیرستن رسول الله، چەدە ناو دوینی ئیمام حسین بان سینەی گیرد. ئشت یا رسول الله، من نەدیم ئیمام حسین وە دەلات، یعنی وەکەئەنەما شکڵی گاتە ناو غورفەگە، من حس نەکردم. ئشت بیلەی. سەی جەبرائیل ئامبی، بەعس مەقتەلی گیشتی ئەرام کرد. لە کەربەلا چۆ پی کەن، چون کوشنەی، و چ شکڵیگ، چون منع ئاو کەن لەلی، ئەهل بەیتی چون کوشیەن، گیشتی تەفاسیل گیشتی داپیم. وەل ئەوەیش و چە داپیم؟ کەمی خوڵ لە کەربەلا، قبض قبضة، جەبرائیل تونێت، خدا سبحانه تمكنه في الأرض، لە تراب کەربەلا. بوونی کە رسول الله نەدێ بان چەوی. ئشت یا ئوم سەلەمە ئەی هەڵبگر، بخەی ناو قارورە، قارورە وەک گڵاس یەک شوونیگە، بخەرێتیش. نەبی حديث القارورة مشهورة جدا. حديث القارورة بچو بخوەن لەبانی استفادە بکە. لەی ئەنتەرنێتە موجودە، بنووسن حديث القارورة. و چو کتابەگان بکەرەو حتا بزانید رسول الله و ئەهل بەیت چەنی بەعس ئیمام حسین علیه السلام کردنە. حتا بایمن ئەرا ئایەتە مبارەکەگە لە قرآن کریم، ئشت لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ئیوە گەر تواین ڕی بکەین وەبان منهج رسول الله و التزام بکەین وە سنت رسول الله، ترى من سنن رسول الله إقامة العزاء على ولدي الحسين، ولدي الحسين، و قبل واقعەی طف وە چەنیگ و 50 ساڵ. ئەرا؟ لأنه قضية ئیمام حسین قضية استثنائية. ئیمە لە ڕوایات دیرین ئشین: أشهد أن دمك سكن الخلد واقشعرت له أظلة الخلائق. سيدي أبا عبد الله، کی لەبانت گیرست؟ بكتك الوحوش في الفلوات، وحوش، والحيتان في البحار، حوت لە بحر، حتى ئشت لطمت عليك الحور في الجنان. چە یعنی توای بەعس بکەی ئیمام حسین علیه السلام ئەرا چە ئی قضیەیە لەوا مەند، وەکەئەنەما قضیەی حەیەوی و تازەو بوود و چمان ئیمام حسین ئمڕوو کوشیایە؟ ئەرا وەی قەبرە 1400 ساڵە ئیمام حسین کوشیایە، ئەرا لەوا مینت؟ لأنه قضیەی خودا سبحانه وتعالى تواد بمینەدن. وەختە تیەد ئیمام معصوم، ئیمام الباقر و ئیمام الصادق ئشنە ئیمام حسین علیه السلام: يا ثار الله وابن ثاره. ئەرا ئیجا بی يا ثار، یعنی قضیەگە نسبی کەن ئەرا خودا سبحانه وتعالى. فە رووژ ئیمام حوسێن، عاشورا استثنائیە، چەنیک حکام هاتنە و ظالم هاتنە، تواسنە ئەی رووژە نەمینێد وە گشت شکڵیگ. نادر هەس حکام مشارکە کردنە و دعم کردنە ئیلسنە، ئەمما ئەغلب حکام ظالمین، ظلم و جور و استبداد، حەز نێکەنە خەط ئیمام حوسێن. توان خەط ئیمام حوسێن نەمینێد. ئەرا؟ لێنەو ئیمام حوسێن ثائرە. و لە نەظەر من، ئەگە بەعس راد بکەم، لە نەظەر من، عەقیدەی من، نیەتوان مەوضوعەگە بۆمنەو چشتی ترەو، لە نەظەر من ئیسرائیل و ئەمریکا ئەرا فرە جار توان ئیمام جمهوری ئیسلامی ئیرانیە نەمینێدن. حەقیقەتەن لێنەو جمهوری ئیسلامی ئێسە خەط ئیمام حوسێن علیە السلام، توان ئەی خەطە نەمینێد، خەط ئەهل البەیت نەمینێد. چشتی نیە ناوی مەبادئ و ثەورە بودن. توان چشتی، توان ئیسلام، ئیسلامی توان ئیسلام ئومەوی، ئیسلام عەلمانی، چو سید خامنەئی، خودا حفظی بکەد، ئیشە چە تسویق رەمان کەن؟ تسویق رەمان کەن ئیسلام العلمانی. ئیسلام العلمانی چوینە؟ نماز بکە، روژی بگر، بەس ئەمر بالمعروف نەهی عن منکر نیە. لە نەوسە روی ظالم، بلا ظالم رە خوەی کیف خوەی سەڵت بودە بان عالەمەگە. ئەو ئیسلام بەنی ئومەیە، ئیسلام بەنی ئومەیە چەس؟ نماز کەد و عرقیش خوەد، شرب الخمر والعیاذ بالله. و چە ترویج کردن ئیسلام بەنی ئومەیە؟ یەک چشتی ترویج کردن تا ئیسە موجودە. ئشت حاکم، هەکی بودە حکومت، نیەو دەربچی لەبانی. یا بە ئێ ظلم کەد، ئیمام حوسێن علیە السلام ئشت لعمري ما الحاكم إلا العامل بكتاب الله وسنة نبيه. وەختە حاکم تیەد خوەی حکم ئالە حکم، وەک یەزید بن معاویە، خوەی عرق خوەد والعیاذ بالله، خوەی شارب الخمورە ولاعب القرودە، تیەد لە دعوە بەیعە کەد لە ئیمام حوسێن علیە السلام. بەیانی حەلەقەی تر تینەو لەی قەنات عەزیز و برادەرەیل عەزیز و لەی قەناتە، قەنات ئشراق، تەکمیلەی بەعسە رادان کەین لە محرم الحرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.